Saba. Khihni hanangde yirbo akia nangki kam khülang ching kingaün lobo thsungkheaknü kücho akia kepale lanü isa lalang thsungkheaknü müranganü ki machi khülang luanü de lümlümshe mo de khülang ya kim ju thosha de zocho. Tüsho churuma chakde chulang yung de shuki mungji mahne mahsam sürükhi hodenü mahne mahsam ki thsungyu den rüpde jiala, jumonü inü ako kiternü ani chishi müranganü. Ishi alala chua kide tsüda müthana kotalaba kera Bible verse lang ataba tüsho ju chingnü tsütkit pale lang ataba mürangan. Jumonü Bible verse thachoki yusho ju chingyo tsütkit ba athachoki Bible verse alala shi müsanü anya luba o chu kon kere mokit ba athachoki anya luba le ju hodenü müngenü nüba sanü. Khihni isa ha münchi sakam kidu khahleak kingaün tüsho thünu kingaün tüsho handicraft. Kahadro bo hanki mahsam libe suru alela handicraft tüsho khahleak kingaün tüsho thünu kingaün. Jumonü ha tha tüsho isa alala müngenü nüba sede Bible ching athakhi tüsho isa mün ching agang lün ching shimo talaki tüsho aso lün ching shimo talaki harbo hodenü isa müngenü nüba mürangba. Ishi inü khihni ahi bejo ka shimo kikya anü küju künyu kide thanela. Jumonü isa alala müngenü nüba sang khihni tamkünang nüba. Shisho khihni birbo hodenü münchi atsü takre sakam pale lang udo chemo isanü chukir Bible le niu mütha lalashe, mütha shi alalashe, niyam la hodenü. Hapu tükyak lepa, ki la lalashe, niu tha lalacho. Adomo chumbo, chubolung khihni, petse de. Kashimo, khahleak kingaün, aram shu kingaün tükyak, athashibe, kuju bir hodenü akia nangba, apu chila chilene. Ha chu thachoki imün chingnü achoki alala mümüni, hachishang, nünü, imün ka tüsho imülo müsüchang, tüsho athachoki haching dimre alala müdokode mümüni ngüshang. Jisu Khrista mung chingnü arungnü de tamkhüntamnüsho, achoki nümolung sa. Amen. Athakhi nangde, yem anüke, kobe ki kyangi shangde lo alalashe, mangene lebe, müranganü, tüsho isa handicraft, tüsho khahleak kingaün, tüsho thünu kingaün ahi kahamung palela, tütü kyamde, amakong müsa pale, yerine kuro kode akia nangba, khihni ayimba lakhi ayimba shi, tüshe shito la ayimbanü, kyamde tütübe hodenü, akia nangba le, jumonü nüsa lüm ching, hoju sika so khyamchola, i ju luba de kijo, so khyamchola, amhong müsa pale, yirbonü atsü khikhala, akia nangba. Ju lümdaki choyinü, jimuro atobe luba, o riti shi atsü takbe luba, yungsho tünü bürünü, yumi langa luba, ya, kitu langa luba, de lümdaki choyin, ju thachoki kere ani ba aba sho. Nüsung kyangnü she, koksha ba, tüsho athar ju she, mükeke shonga, de thachoki ju akyang kyang seba. Jumonü isa mulong. Zoanü, isa pang haching la, isa mulong haching zoanü, tüsho binyu nü mümüchokde, ani shibanü samboki müshucho. Akule ching, handicraft kya thanyela. Handicraft thsungkheaknü thakhi la, tümüde, tüshe khah rhimo thsungkheak, mihtsürü khürünü lümdalabah, khihni lün ching ha lang, tanki cho khünu, e lümdalabah. Tüsho khihni isa lün ching lang, isa Baptist ching lang, handicraft ha luchoshi, yungsho kingaün ha luchoshi, thünu kingaün luchoshi, sangdung kingaün luchoshi, khülang kingaün luchoshi, e lümdalabah. Tüshe harü alala, Thrünpuhnü mokhitde zojihkhi, Thrünpuhnü thiyumjihkhi. Isa yunü ching lang, akin tüsho rhimopü jihdo. Akin lang akinpü thsungkheaknü yung. Tüshe rhimopü she isa kilim jihdo. Tüsho rhimopü lang yung. Mürünü thabah le tüsho rhimopü thsungkheak lang yung. Tütüshe isanü jichungpü, jichungpü thsungkheak she athakhi isanü lucho. Tüsho jichungkhi ju tümü rhimobah. Jichungpü ju liberünü lang jichungpü ashi, tankirünü lang jichungpü ashi. Yungsho khah rhimo ju, handicraft tüsho lang khah rhimo ju, berünü lang arhimopü ashi, purünü lang arhimopü a. Harü alala, shihcham lubah thsungkheaknü, amüsüh ching thala. Akheamnü lang khide müthanü thala mah ya, isanü atanki ching, introductory ching thabah sho, nü dalam kheahbah sho le. Jumonü, mihtsürü alalanü shihcham lubah thala. Berünü sha lubah, tankirünü sha lubah, athürünü sha lubah. Azürü azorü alalanü shihcham lubah thsungkheaknü athakhi la. Tüsho alalanü akinpü, tüsho alalanü arhimopü, alalanü ajipü thsungkheak, Bible ching thakhi isanü ngücho. Jumonü, thsangyurünü mürhimopü ashi, de khürünü lümcho. Thsangyurünü thulu mütsübah shi. Thsangyurünü, thsangyurü nü benü mükheahlabah shi. Thsangyurünü khah rhimo ju, khia de, mülüpa de, noklia de, yungsho tümü tümü drama de, kheahde, harü mürhimopü a de, mürhimopü a de lümcho. Woman pastornü, kimki she, judürü mürhimopü a, mükheahla de a. Yungsho thulu mütsüpü a de mihtsürü khürünü lümla. Tütüshe Thrünpuhnü, khima alala akukhi la zojihla. Missionary bo thsü alalashe arhimopü, pastor bo nü thsü alalashe arhimopü, ju ayanü jichungpü thsungkheaknü Bible nü mülübah le la. Tüshe isa anikhitki junü, isa Easternrübonü anikhitki ju, tümü tüsho pastornü thulu mütsüpü a. Jushe tümü khülang, alüma, tümüde thulu tsükhinü, chümü yu tsüde müthsang yu ko, khisa alongbah, thamü kheak kheak thsü amüzübah, judürü nü she thadalabah, tüshe hadürü kingaün hamükheam cho ki a, mi müdekhecho. Tümüde, thsangyurünü kheahla de binabah sho, tütüsho ki be nangkimi zubo, rimrenü tuabah sho, rimrenü thsübah sho, amünean ching tuabah sho, ju kheahla de abimbah de nü, mihtsürü khürü yambo shuwa kheahbea de, hadürü limyamnü thacho, ju sha thsüla la, tüshe, mihtsürü khürünü rhimo kukla, tütüshe, sü doksanki nü shimbo rhimo kukila. Sü doksanki nü thulu mütsü kukila. Kimbah mükheahki, kimbah mükheahki kodenü thulu mütsüpü dükheakshe athakhi isanü socho. Jumonü, Bible ching kimki akheahbah handicraft number 1 ching khah rhimopü dükheak thade la. Isa alalanü khecho, Yunirü Rhimo 20, tüsho 33 chingnü 35 khiungde. Khide, liming sa de tsüde, atukhi, thsangyurü missionary atukhi, khülang dükheak thala ha ching. Yunirü Rhimo, Acts chapter 20, verse 33 to 35. Ha ching tüde thala, Paul missionary, atsüde, Thrünpuh yu thamüching khide ayukde, Thrünpuhnü api shuwa ahorü ki, shangdung a, Paul shangdung a, khide Thrünpuhnü shuwa ahorü de lakhi, shangdung khülang lakheah. Tüshe, apinü mürü kheak khide tüden mütsü. Lo mürü kheak khide tütsün mangü ki. Mürünü arung shibülang, mürünü aji shibülang, mürünü arhimo shibülang apinü ju kheak tüden mütsü. Mürü kheaklang mütha ki akinü, nüsanü ju de rhimo aki, nüsanü lang sa ki de Paul missionarynü hoju mütha. Tütüshe ha ching kim kheakya banü, Paul jushe, ani thsangyuthsangnü sa lalashe, tent house, khimyam, khimyam thirirü lakheah de, ha ching thala. Ani jushe, kha ching mo ching ki de mulong ching thala ki. Kheakü isanü tent house de thachonü, thiyambo, hojunü sübar, ahi de atan isa ziki, ara, ha hancho matsa cho, thiyam hancho matsa cho ziki. Tent house khimyam. Khim hoju hama na dünü ju, sangbo shu kama bo ba kuchingnü thiyam süba. Israel mihtsürüshe ju nangde khimyam chingnü, küchim ta ta ba nü alba. Hoju ching khimyam süba, ju ching kingaün de alaki isanü ngücho. Junangde Paul missionary ha she, api ju khim thiri sor lakheah, tent house thsürü, athiri mülam yo. Tüshe atsü bushe thiyam sübü, ju apinü mükheah de alaki isanü ngücho. Küdah thsükheah, apinü tent house, khimyam, oto khim thiri a ayin ki odenü, api she runglo de, tüsho thsümütsü tüpürüshe, apinü runglo khokde. Azangrüshe runglo khokla, tüsho mürü mi made, thsümütsü tüpürü de, apinü she runglo khokki isanü ngücho. Hoju khülang ching, mahnepü ching, Yunirü Rhimo 18, tüsho 1 chingnü 3 khiungde kimki akheahbanü, Acts chapter 18. Verses 1 to 3. Ho ju ching kinki akheahbanü, ju ching hade thacho, khimyam thsürü alaki. Ju ching shecho, ani ju khimyam thsürü tüsho thiri sor alaki de thacho. Alo darübani, yunirü shimo, thürükheak tüzha tüsho, thürükheak tüzha che. Acts chapter 18, Acts chapter 18, verse 18 ching thakhi yo. Priscilla, de thsübah le, Priscilla tüsho Aquila. Hanü ju, kukhüh lakheah tüsho. Tüshe kha shimo atanlo, self employed atanlo. Zangrünü rungkuklo mütsüde, mürükheak tüten mütsü. Mürükheak nangmüki, tütüshe hanü ha. Priscilla, Aquila, ani tüshe kukhüh lakheah tüsho. Tüsho ju mulong Paul missionary ha she, ani lua kheak de ani tüshe kukhüh lakheah. Tümütüsho ki, ani ju chobü yu lang mütsang yu. Missionary lang mütsü. Tütüshe, ani zangrünü runglo mütsüde, tüsho jujun ani lo mülo ki junü, worker, tanki chi mütsüde, worker sübü müla dalaki, yu sübü müla shi mütsü kheanü, runglo ki isanü nücho. Tüle, Paul nü, harü shimo ki ha, küde shesung kheaka, apinü lang de chobü yu lang mütsang yu. Lang de api lang mükin. Tütüshe api zangrü de she shimo de. Api junü shangdung lakok mütsüde. Tüsho kukhüh she apinü rungkok mütsüde. Paul nü. Khimyam thsüde. Tin house tüsho thürü de. Tüsho kukhüh chide alaki isanü nücho. Jumonü khihni sho missionary hi khünü, tümanü aso tingkita. Tingkita anü shimo ahokcho, me pitar mütsü kheanü. Kha shimo tüshe yinü lo kamcho, me pitar mütsü kheanü khihni missionary ahi khünü, kheak apu mümükhearü kilimshe, kheak ahokcho. Birübonü she mümükheah dalaki khim kheak apude. Oturübonü me ching pelo darcho. Tüsho junü arü yambo she rungkokla. Azarü, arü zangrü, arü shangdung she lakokla. Tüsho arünü ashimo ki hodenü worker she rungkokla. Ani worker she rungkokla. Hati isanü, hide tsüde, ani khecho. Jumonü, isa mihtsürü alala kilim, Künü ching. Exodus chapter 35, verses 31 to 35. Ha ching, Thrünpuhnü mihtsürü alala ki mihtsürü apan kilim, rhimokhi kütsüde, thsambah jih ala, tüsho ju jihkhi bolung ju, thsambah ju apuh apuh jihkhi ju isanü ngüchoh, buh thülün, buh thülün, alalanü arhimokhi kütsüde, jih ala, tüshe mihtsürü alalanü mürhimokhi. Khülangnü arhimokhi ju, khülangnü mürhimokhi. Khülangnü amükheahkhi ju, khülangnü mümükheah. Khülangnü khim kheahchoh, ho ju khürünü mükheahsoh. O khürünü ya, khozü khotobe, apuh apuh. Khozü khotochoh, ya apuh apuh. Yokde kheahchoh. Khürünü aso kheahkhechoh. Tümütüshe aso kheahkhechoh. Birbonü. Khide kheahkhechoh. Tüshe khürünü ju mümükheahde labah. Apuh apuh. Inü khide I rangkheamkhi, inü asühde lümkhi. Pümükhi shin kheahde labanü. Tütüshe küyimki isa Moya borü ching. Gomünle ju Golden Jubilee arü kheanü. Mihtsürü ahi khürünü kheahsohdo. Küyimkishe kheak amükheahre. Küyimkishe yakpü amükheahre de she. Kheakde. Tüsho yak khozü khotode. Akheahkhi, anüchoki khide rangkheamdo. Jushe khülang isa thsungkheaknü, akütsükhi khülang nangde. Khürü inü hade kheaksohbah, tümütüshe ki mürü kilim thülodanü kheahkhi tüshe lümde labah. Jumonü ha, abe ki thsangyuthsü kheaknü, thsangyuthsü kheak khülang chingnü, thsangyuthsü kheaknü ching athakhi ju, harübo, aunü ching shi harü shi alakheah, khihni lün ching lang yung, jumonü, ha ching thakhi ju, athrürü aliberü alala kilim, jumonü athakhi isanü ngüchoh, kheak abe, tüsho mükheah müdo, ha ching isanü ngüchoh, mürü lungbo, lamkhitbe, ha ha, ita nangde, tüsho lungnü, jingkhitkhi, atsüso alnü ching, isanü ngüchoh, lung, lamkhitbe ha shi, Thrünpuhnü lümlung jih ala, Taj Mahal yang, küyimki, inü Agra ching kheahbanü, Delhi ho inü Agra ching kheahbanü. Ho ju atsüsonü lung hatidi bo, khihni shido, machine nü züchoh, machine nü langchochoh. Tütüshe, inchi hatidi, abe hatidi zoba le, hatidi mükheahde, mihtsürünü mübokbe. Taj Mahal yang ju. Khürünü inü ngübah labah, angrünü amyongde, alümbah. Lung ju hatidi mükheahde, tüsho abe hatidi lung, kingbo ju lung sümkhitbo ju, inchi hatidi zübah le, thuki kheahbe tidi, zoba ho jurubonü, kingkhitde atsükhi, atoa shang, alomi ching khide thudala ki thsüala. Junangde, juturübo nangde, tüsho, junang yung, tütüshe, ha ching alodarübah le, küyimki isanü akheahbanü, lung. Isa lo ching she, kudorü lung. Tüngsang ching cho kinü balaba, kudorü lung ju khide thsüla. Atsüso lodarü ju lung ching, bukha ching lang ju kingkhit alakheah. Alodarübah, ju kheak she khide atsübe. Kudo ching lung khide thsüde, tütütü lubah. Hatükhüh nü kheahde, 6 inch by 8 inch. O kheaküh ita kuju lanü, ita inchi ki tüsho inchi 6. Te ha kheak kheak, khide thsüde kingkhitchoh, shah shah de lang, lung amüshaka, tüshe lung kheanbe. Ho junü gümrüpde, khide thsüde, jumonü atulur jushe, ita tüchoh dakdo, lo dakdo, judur lubah shi, tüshe ju kheanü anküh kheakde lubah, nihbe kingkhi kingkhi, ho ju, kudo ju lung ching kingkhitde la, püpü ki ju hatide la, inchi 6, inchi 8, hanangde kingde la. Ahobe kinuchi, kudu chodia, küpü Lodak lunglanü ita tüsho. Hoju ju yo ses mishe ki, ki tsüde akam rendo, kinki na zola. Jurang la ju ka shimo. Hoju nü arü, zang shi, minutes ko la ko. Ni be ya mo shi mo ju ko la. Seza kugir sungkyang le. Tüde shimo de alaki ine müdo. Tüsho ha ching kaki ine kyana tümür kaki chone ju. Ha ching kaki bo, Bible ching kaki bo. Ine ho ju sabo ki ha jo. Tüsho suna lu. Isa lu ching ju suna mala. Tüde shi suna Kinri, 2014 January kinu ching, thaman ki tüsho, kam di chung de lüdong, isa mission sungkyang le. Tüde sho ki, ju münui sho ki a ki de, ke de, tüsho ki de ase de, suna long de ki ju suna to hatidi za cho shi. Alo ju cho cho le, hatidi za cho shi, ta shi hatidi za cho le de. Mama cha cho ya ki de lüm sha bang de la ko. Tüde shi in ki 2014 ching. New thaman di tüsho kam di chung de kya ni, ching ina kya cho ki. Suna to akbo do la bo. Tüshe ku bam di di, alo ching ni kyu ki da. Jese ki ni kyu ki ba le. Ho ju ke ne tütse, te kar ki so ba le, ju kya ne tütse ke da lu de. Shimo de mong la. Tüsho ju ju mo kung ba ku bam di di ju. Ba lu cha ko bi sa ki man da lu cho de. Ju ching lang de, ju bo ju ayi ki ba le. Atun na isa na ayi ki ki nang de, puru hati de la, hoju na ayi ki ba le, mo na adak ba. Mo na tak ba yi ki da ju akin ba, puyo puyo, amo ju re pese ba. Tüsho ju de, ada amo kyo ni mo kyo ki pese la ba. Adak re ju pese da la ba. De, nimung ching ne, mo su tong ki ki, ma ne mahsam ki ki sho hoju, ki de pu hi zi do de. Hojurübo nimung ke ju worship tu alala kheahde, bai mahsam shuhbah. Women Secretary yelekshide thsübah la mükori. Abinü mahsam handarü jihdo. Abishe, aliberü tütüshe isa mükhu kuthar bolung, abi ju la alarü. Jumonü Mr. Kalimbwe Mission Secretary, former isa Mr. Mahkin Samuel, küde hajar kükida tüchoki, ha ching arüdo, alala iyo reksa. Imi thrütüm ki Nagaland ching arübanü, Nagaland ching arüshonü sayo reksa hojo. Bai mahsam handarü ching, nimung roro hojo project ko kheahde, JCB de bale kyo de, alaki chura alala kyo. Junangde isa lo ching a, isa yimchung lo ching a, mineral ahi kala tacho, tütüshe mükyu khibi, ju müngi, tütüshe, Myanmar ching lakhi, ju rok shimo tela, ju shimo ching junü. Women Secretary, abi ju la Golden Jubilee lakhinü, country ju müshimo de zo chang la, de tha. Ta judür shimo ju ho dünü. Ju chingnü arü kinü yambok shi mütrü kok la, yambok mütrü kok ju lang yung, borü shi rung kok la. Arü na ji ki, person ji kinü, kingan ji kinü, o ju an la la arü ju rung kok de la. Tüsho, angan lün ching shi, sang, sang sümso rü la kya de tha la, isa na mystery de tha ba kok la. No, sümso nung nung rü. Ju angan lün ching shi, sang ki de, tsüso de, sang sümjit de. Apo nung de she sa de, atsüso pim yang seba, lo, pim yang seba de. De sho, jang de sho de, pan pim yang seba de. De, judür bo, apo nung chi she ki de tsü de. Sangbo tsüshe sümjit de, kya isa na charging de tato. O, pang sir de tato, chu chak chak sa ne, alün chimshe sümjit ba, jurü ne, shimo de alaki, isa ne ngecho. Kim isa ne, Mister Lang ching sang, summer limyang ba ne, isa moya ching shi ching so sure, sang sure, ahi kala, no? Mungku chung kala. Alün ching she chung la ki ne. Ki ni shi lo kü ne tsü cho. Sang shi lo na a la la kari thulu kang do. Kari thulu kang cho. Sang shi ki ho de ne. Ni be yang she tsü ho ba lo de la. Kü sa ju sang ju mo she so kala. Kü da la ba ne. Yang mo she kü da la ba ne. Sangdung müshe so kala, mitrahi künü bache mütulu kok kala ba. Tütüshe isa kiulong ching tingya kya ba nü. Sangre jushe ki de isa she mürü chang she, ahi be tsü kala. Tüsho, hajin, almen jing, haka uchun haki yin kingre shala kya. Arme nok kinga yin kinü, tu kinga yin kinü, tüsho lumlung, kingkinü, arü küta sü, tütü arü sangdung lakukhi, minute sü kokhi, alaki ha bayu ching tacho. Isa lomi ching, yimki akya kya ba de, yimkinrü ju, aibung ching la, no, bi aibung ching la. Tushe ju chingnü, ahibe ju ching kimcho, nokshe ju ching kimcho, nok tushe au kalang kak ching nü, au ma nya de. Boyir nü lang kingki lang yung. Tüshe aibung ching she, nok kingde, tu kingde, tsü kingde. Lao tsü kingde. Harbo yimkinrü shala kya chok. Tümüde jurü müla kala, jurü ju müla kala, tümüna shimobo. De, yimkinrü, aibung ching de jahikü, tülu mütsü de, jurü lang mülo, mülo atsü de she la ila. Isa kiulong ching am yimkinrü müla. Tütüshe, aibung ching Israel, tu kinga yimkinü, tüsho nok kinga yimkinü, tsü kinga yimkinü, yimbe kinga yimkinü, arü tsürübo she rongkok de la. Tüsho, arü bor she rongkok de la, bor yimbe bala de, tümü kükür kilim sama loma chi bala de, na nok kim chule nok kalam cho chi da la ba. Na tu la, tu kim de la le tu she chi da la ba. Te junangde sip sai do chöpü. Nü she arunga, or she arunga, yur tsü she arunga. Sangdung lakho buzung kyangnü. Arünü hade shemo dalaki isa lomi ching she ju nüjo. Tüsho samur she ahi kalang la. Samur bonü. Yimkinrü di mü logo maye. Tüshe tsamürünü, choko yuchim ki de sete, atsü dape, tsamürü dalaki, isanü nücho. Isa pur chimshi, kampra bolum she kinü tsüde tsamürü kokla. Bir bolum she kinü tsüde tsamürü kokla. Tüsho tanir bolum she choko yuchu kinü tsüde tsamürü kokla. Hanangde Thrünpuhnü, pu thsamba, pu thsamba, pu thsamba jia yola. Tüsho kizü kidorü, picture, no? Video tashi kala nü tacho sayonü. Tale kizü kidorü de tüsho, tümanü art sürbo, no? Art, tümü tümü thsamba tüyünü, i kya ale, i chak chak shi, chen kokala ki, odu kizü kidorü, no? Art, artist. Nü chak kya ale, nü chak chak sü kokbo sene, Thrünpuhnü, alonü chiche chiche ala chak cho. Tüsho, chak ha ching, kizü kidobo tü kide, zedakala ki artist la kya. Kipin sana lima kya bana, let el ya yubo. Isa ki ne kheak kheak, aku de, ashe bo yangkibong na aku da se kheakchoh da. Oh, yun cho, oh, kabra haba shi. Öki kheak kheak mi thrüto saiki la to, hadürü ha kizü kido thrüta to. Tale, junangde alnü chiche tümü shimo bala, tümü shimo bala, jumonü kizü kido be. Ojo, jumonü samba chi alaki. Let yangkibong, abinü isa chiche. Kisa, ahi la da la ba, tüshe inü mükya da la ki, inü so da la ki, kubarü she sü ba la ba. Sü da la ba nü, judung she sü ba la kongla, judung she sü ba la kongla tüshe. Hanangde, isa judung ashe kongla sü kinang, hadürübo ha she, anü chiche kinü sü da la ki cho. Tümütüshe handicraft a da kashimo a. Jumonü küsa kura mihtsürüshe anü chiche mihtsürüshe thsüba le yina thsüba she alaba. Artistbonü yibe yo memory küdah la kyan ju chakchak zoba de thsüchoh. Artwork sharübonü thsüchikba le züna camera ching zochoh, museum ching künü zochoh, ki de mung tura, Doctor Clark Bernard de arü chakchak, ani küdah la kya de ju chakchak, Jisu küdah la kya de ju chakchak, hadürü artist sorry, aunü ching shala kheakchoh. Tale shi abi ching kya na la mung la, abi ya pok ching kya ne, photo ching kya ne shimo ba le alaba de sa ne, ne cho. Jumonü, yakzü khim kheakbe, khim kheakbe, yak khozü khotore, kheakbe bebonü, apu apu yak yokde thsüchoh, rongtsün kheakde, khim kheakde aso, aso khim kheakchoh. Atrebo, pangkhimbo kheak aso, aso ahihkhüh achokchoh. Tümüpürünü thrütkhi khambah le, tümüpürünü noksabo thsükhibah le, de hadürübo ha, aunü ching shala kheak. Tümüde aunü ching küdah rüshang la kokya. Arünü birübo thsü alala shi. Atsang khim ching küchu piuba. Tüsho alang khim ching küchu piuba. Jurü alala birübo de shi. Kheak kheakde alakhi hayo. Chakra ching thala. Abe kheak sangbe chak tümü hoju ching alala. Atrin ashimo be, aliberün ashimo be, kheak. Hakhi de pansang de thala. Jumonü Paulnü, api thsangyuthsangra de atsa chokishe, ha, thala. Tümüde, ha ching thaki, ju lokse Paulnü she ashimoki. Jumonü birübonü, apu apu yibe küdah thsüde me yak, khim aso yak ke pütsüde, kozo kodo pütsüde, jumonü isa kilim samba chi azola. Tüsho, tsüsü lungnü mü, mistri shimo, kheahsho isa Moya ching, ahi bela noroka. Tümüde, thiyam tsüre, kide atsü taklang. Ha ching, mistribo ahi bela, isa utunü woman pastor quarters lo, mistribo, arü union de thsübah le, arü thiyinü, thsüchido. Junangde thiyam thsüsohrü, hoju furniture thsüsohrübo, arü thsüsohrü, machine thsüsohrü ahi la, jumonü, isa shang lümching Jisu, lang de ching azo ki lang yung, de she, lümlung, aji ki abinü, isa kilim aji ki ngüsho. Shimorübo, kimki isanü achabanü. Apu apu isa kilim ching, ha Bible ching thaki, khülang lang she, müla de müla. Alala na apu ko sede lang la. Tüshe isanü mümürang kinü. Isanü shua mahor so kinü. Anürünü tsala she, atünü nü tsala la she. Tama tama she thsükhukla. Bench thsükhukla. Chair thsükhukla, table thsükhukla, lüptüchik thsükhukla. Tüsho atsü, tümünü noksabo thsüa, lipbo yukde. Hoju isa, ajin training norobo, Mister Hormung, Bernande, thank you, Bernande, kashimobo, ju training mo ashela. Training mo lüptüchik, tütsü dakde shimochoh. Atsübi shimode, alaki, kimki aja jabanü, isa pur she keyok dalaba de. Kashimobo mistri shimobua, keyok dalaba. Tüshe isanü, mulongchi de mo shimo kishe alabanü. Kimki, Filipi kisho. Trekap ki, trekap 6 ching akya wanü, ojo ching cha ki ju. Kayimki Paulnü, kashimo shima Paul dala kyanü, Filipi purnü shi ju kya ki wale, ju shimo ki hodenü, cha shima ni wa Paulnü, Paul thsangthsangra de aza choki, Filipi purnü, agi rumo ki isanü ngüchoh. Filipi chapter 4, verses 14 to 16. Tümüde, arü thsungkheaknü müshimoba, kashimocho arü thsungkheaknü yung, tüshe arü pur thsungkheaknü she, arü yamrok thsungkheaknü, tüsho missionary Paul rungloji, Paul kakoki, Paul mütsü müyung natsaki, Paul riyang chimala shuki, arünü ashimoki hodenü, Paul missionary Filipi borünü arungloki, isanü ngücho. Jumonü, amuzho chonyürübo, kini isanü kyabanü, tükhüla, isanü shua awurüso khüla, kini ha kashimoju halang yongda laba. Tütüshe atsole kamkyanü kikang, improve lolo, wiki lolo, acha kinü, sho chakta na ayi khüla. Ünü mümili mümili ma. Juju she khülang yungsho ma ye. Thsangyuki she sü dokde do. Hale. Thsangyuki she Hindi grammar de sü ba sü dokde. Tütüshe, Greenland kyabanü kyaba isa she zojicho. Tüshe isa atrilan chinglang anükü wika. Tüshe shika ma kashimo ching. Borünü amalang betsü ashimo balaba. Tümüde misribo lala, mission shuhsore lala. Jumonü arünü tümüde münü lümkhita, zükhita, peraprapa, arübe shuhchoa, atrenü ahihbe shi shamdo laba. Anü nührübo beshi, aya, jumonü shamdo tsüde trinjilo, i chakpung khide tsüla do, i chakpung khide tsüla, jumonü inü shi atsüdakbe, i chibah de, atsüdakbe nü inü chong kingaünbah de, anü nührünü she anü mülaba. Atsü nührünü she inü she shikama, khülang sho khülang ashi mobanü, lümdanü. Rala chokonü isa ki lümnung chi ala. Tüsho, kala kingaün sungkya, kala kingaün sungkya, kide, mütosha. Tümüde, kingaün sho kala kingaün kide, ahihbe, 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 toso, yobani ne, alak shadulang bertane, kayipki kala kingaün de bane, Yuzeng Thalo 28, yesho teja kalang chine. Juyo chak teja, alala kaba le, inü Bible ahihbe pot matsene. Ishi, Yuzeng Thalo 28, yesho teja kalang, bi shi yo ha de ta. Alo chingnü ajokhi. Ne, kingaün bosong yak thala, jumonü manga chiba da ka kidu. Abi ne manga chido, tüde shin, küju ne, jumonü ne. Alo ching ne ne, tulu ching, kütama bar yang sa, yang do ne ne. Hojer bo an la la ne, chomo ki, kingaün shi bosong yak ne, ha ching athakhi, isanü ngücho. Atren ki chin shi, atren ki chin shi thala, alo chingnü ajokhi. Hoju ha lanü tümüpür lanü. Lümlode tümüpür lanü. Alo chingnü ajokhi ala lanü nünü. Kingaün shi bosong kyangnü. Jumonü thala. Abu kan küntsürünü kaba wado. Küntsürünü shetsüdo. Inü mani mi alasho. Nü khülang la la, nü mani la alasho. Khülang chomor chiang nü kingaün do. Isa lakhi, jumonü mangachikhi chonü, kingaün bosong kyangnü, athakhi isanü ngücho. Tüsho, ha ching kingaünkhi Trendang Kaku 4, tüsho 3 ching thala, Trendang Kaku 4, tüsho 3 ching athakhi cho, Kain-nü tulu tsürü lakhi. Tulu tsürü lado, jumonü atangki Kain, Abel le Kain ane chungdo, jumonü Abel ju nangkimi nu yakre lakhi, tüsho Kain ju o chakre lakhi, jumonü lakhi le kingaün shibo tsungkyanü, alo chingnü ajokhi, kingaün shibo tsungkyanü, nünü tümü shibo chonü, nünü shibo ki alo chingnü tümü mürü ajok chonü, atsü takbenü kingaün nangde thabo. Tüshe, Kain-nü tsüde mani khide, ani kulaba, hi yancho, hi atsünü, chumuchu chak mümüle, müchi yede, müki mani yede, kingaün do. Hoju isanü ani kela. Tüsho, hi nü kingaünkhi, khülang nü kingaünkhi, ashi khülang thala, kurungasong nü kingaünbah, parbo yukhi, müdangkhi nü kingaünbah, tüsho nangkimi nu, alala kheaknü atsü takbe kingaünbah, alala thsürübah le thala tüshe, alo chingnü ajokhi de kheak, sangso lungso nü khiungde, küdükhüh alo chingnü ajokhi nü, tütü thsüpü nü aji kheak, jumonü thsüpü kilim kingaünü, alala kheaknü atsü takbenü, ashangbe adobenü, thsüpü kingaün mütsü kheaknü, ha athakhi la. Tüsho, asam müching akamkhi shiu tsü kheaknü. Ju isa topic ching lakhi nangde, akamkhi shiu. Hoju de kheak khülang khanyela, tümüde haching alala ju, Yuzeng Thalo 28, hoju ching thala, akamkhi shiu de kheak, athakhi ju, lüptikhi ju, harbo. Ine chaka athakhi nangde, ha harbo ching khala, münga chibu ching khala, tüsho akamkhi shirü kingaünbu she haro abu ching khala. Mükohjak 1, yuzeng thalo, mükohjak teja tüsho thürü 1 ching, 4 ching khakhi ju, Thrünpuhnü müngühjihbah isa ki khalo, abinü athala mütha, tüshe atsü tsünü Thrünpuhnü isa ki le müngühjihdo, Thrünpuhnü junü kingaün shibu khala, athrün 4 ching, verse 4 ching khakhi ju, akamkhi shirünü kingaünbah. Thala, Thrünpuhnü mümüngühjihde müla, Thrünpuhnü müngühjihchoh ang. Isa kuhi mülade, kheaknü alala rhangkhamabah do. Thünü alala rhangkhamabah do. Tüle Thrünpuhnü mükheahla. Tüshe akam shirü tüshe kingaünbah thsungkheaknü, Atungpuhnü athakhi isanü ngüchoh. Tümüde ha ching Abelnü athakhi, thründanpi tüsho athrün 4 ching athakhi ju, Abelnü she, apinü nangde mihnu nia kalakheah, jumonü Thrünpuhnü thado, atsüdakbenü kingaünangde do, Abelnü alala kheaknü atsüdakbe arhang mükihkhi, alala kheaknü ashih atsü, lütlütde alakhi, Abelnü akamkhi shirünü handarü kingaün. Ju Thrünpuhnü leangkhi. Miyu anikhi lang yung. Apinü akinkhi lang yung. Tütüshe anikhi Thrünpuhnü mümüngühjihkhi junüshe kingaün alakhi. Kingaünbah thsungkheaknü ahi khülang thala. Kubuturünü kingaünbah. Moshi kungnü kingaünbah. Lüpdükhi ju mihnu kungnü kingaünbah. Anikhi Thrünpuhnü isa ki khazola. Tüsho 2 Samuel, mükohjak 24 tüsho athrün, mükohjak 24 chingshe. Davidnü nangde mihnu, atsüdakbenü kingaünkhi la. Tümüde arübo ching, arü kiulong ching, mihrem arübo thsungkheaknü. Jumonü Thrünpuhnü thado, atsüdakbenü taka kingaünangde do. Hila Davidnü alala kheaknü ashih jihde, tümü arhang mükihde alakhi Davidnü taka kingaündo. Tüsho apinü kingaünjihkhi hode de. Kiulong ching mihrem arübo lakhi ju alala Thrünpuhnü pungwaba jihdo. Davidnü akinshih ju, miyu anikhi, tüsho practical bede, Thrünpuhnü mümüngühjihkhi ju müsühmühde alala kheaknü, atsüdakbenü kingaünkhi isanü ngüchoh. Jumonü khihni, mihtsürü küdükhühnü alakhi thürünü, akamkhi shirü chingnü kingaündünü, jurü alala Thrünpuhnü ngüla. Atsüdakbe ju kingaündünü, ju Thrünpuhnü ngüla. Davidnü kingaünkhi nangne nüshe khünsahde, alala kheak khünsahde, mulong jihde kingaün alasho. Tümütümü thsü lalashe Thrünpuhnü alochiba isanü kingaün. Tüsho api mütsüde, shimo thsungkheak thala. Bible khebe nü khide thsüde khedo. Khide thsüde lang khedo. Jakob 2 tüsho thsungkheak khi chingdo. Bible khi thsükinü, khide isa lalanü thsüde lang api khedo. Jumonü ha ching kinki akheabanü, shimo mübesho isa akin ju mübande tha. Isa akin ju tamkhüntamnücho, thsangyucho, khüntsücho. Tütüshe shimo ju mübesho, no? Shimo ju mübesho, isa akin mübande tha. Jumonü akin mülang yung, tüshe shimo müshe isa akin ha mülang zojih alade. Ha ching athakhi isanü ngüchoh. Jumonü isa akin abannü thsangyucho, isa shimo nüshe abannü thsangyuba yinü bala. Isa mübashe ale, nüsa thsümütsü jide, Mati 7 ju khürünü kipchonü. Mati ambo 7. Mati ambo 7, tüsho mükohjak 1 chingnü, mükohjak maksam chungnü. Ki thsüde lümakheah sho, akhüm nimung ching ashorobah, isa shang lachoki, küntür shimode, kürü kütala darkhanü, akhüm nimung ching akin jibe ashorobah thsungkheak thala. Isa khide kincho, khide thsangyucho, khün khide thsüsola, tütüshe isa shimo mübesho. Isanü müshimosho. Thrünpuhnü isa ki akhiuba. Jisu Khristanü isa ki akhiuba. Tütüsho ki, isa kam kam khüntamnüdo, thsangyudo. Tütüshe isa shimo mübesho, tütüsho ki, ha isa ki athaba. Tüsho ha isanü athaba. Ibenü isa shanü mübesho athaba. Shimo mübede akin ju, akin yangde athakhi, khide müthakhi tüshe isanü akin ju müranga. Luk mahsam tüsho, athrün thürükheak khülang ju. Tüshe khülangnü ching shuhbah de, kheahpü kuknangnü, no mahsam. Tüsho apinü arüki alo, shepü pangkümpü mahne lanü, apinü amülabuh kilim jihshang. Tüsho shepü tsühyungbe lanü, apinü she jude tsüshang. Isa chomo mihtsürünü, chomo yamlarünü ashimo shepü de kheak kala. I lang sudade labale, kürü ju kinide kapokla, hojurübo mürungsho, hojurübo mükheahsho, ju i akin ju mama nü sang tüyu thala. Jumonü, küdükhüh lakhi thala lashe, isa lakhi mübede, isa shimo mübede, akin lang akin mü mütha. Tüshe harübo ha, ki manü tüshanü zocho, jumonü kibe müthanü mü, hanir, ha isanü ashimobo tükhea thala. Isanü ashimobo, nünü ashimobo, tüsho nünü achibo tükhea, nünü kingaünbo tükhea, akinrü tsübo ki ha athakhi isanü tüsho. Jumonü, isanü anikhitbo ju, küde alung ching, Noa künangde akümkhi mükhea. Noanü akin lang mükhinbah lo. Api khah shimo bede, rojak de api shimo ki hodenü, arü kümkhi thabah lo. Api akin ju, sangbung sik ki hodenü, junü alim kamshih lo. Ho junü arü yamkhünbe tsü kümkhi lo. Ju mani khüla, apinü ju müshimo khüla, mürojak khüla. Arü kütür kuhi ching laba, mihtsürü kütür kuhi keme tsamsa badanü ju kuhi tinji ba laba, tüshe api akin, apanü sangkhi ju, heda miyu akin de, rojak de kisa de. O Bible ching tha laba, rojak de shi nüsa ki kilo de ki ju, ju akin apanü sangkhi ju tha laba. Jumonü isa shimo mümüde, shimo shimo bumoko, isa shimo mümüde, borü tani bumoko. Jumonü amuzho kümürübo. Isa la lanü Bible ching kaki, alun ching, denjiki, asolun ching, denjiki, ahi kümürübo. Ha küde, kamaman de küde ha tükü, khülang sa kya, khülang sa kya la. Tüshe isa akin ha tükü, apanü sangkhi bo sungkya me. Isa akin ju, khülang de kamshih bo sungkya me. Jumonü isa kilim, akin lang akin bo yungde ne, tangkün nangde lang alu bo yungde ne, lümlung isa kilim chi azo. Mihtsürü kürü topse dala, mihtsürü kürü chili müyo, mihtsürü kürü borü müdangshiko, kürü bo isa bonü borü kopade. Hanürü borü zimzim do male, yeri bo hodenü mission shimo shimo kopade. Filipi borünü künangde, arü lakhi thamukungba, arünü missionary borü lo de alakhi mücho. Junangde amuzho kümürübo, isa akin bela yungde ne, isa shimo de de, chingka de de, tüsho lakhi de de, isanü ashimo be, akin be, müranga de de. Ine, chomo yo, ha ching arün secho. Chiu kabo to ahi gana la, de she, ki mani ke, ko shang de so, to, chomo la ha ching arün secho. Ha na re cho ki, mürang ke ne. Nüsa kya maye ki, hani ala ala de she, nüsa kuda se de ne. Atsi, atsi ne ani ke da lo ba de. Arübe ching hakheanü atode, hakheanü atsübe ching bü, hakheanü atsü takbenü, kingaünbah, khah shimo, ho akamji shi ching sa lalashe, kini isa yunü ching chi alaki, hakheanü atsü takbe, kingaünbah sanüde, hakheanü ahibe, nü kingaünbah sanüde, hakheanü anü isa akin zokibe sanüde, nü kinü chomo yo ha ching arün secho. Chomo yo sor ba, nü de chomo na chomo na sha. Amen.